Kanu aitanaŋ edukone kidiŋ atumunak lu edope ateker otoma ateker na Ipiatok Inomu ozon lo oibuga Sorotin, eŋarenok lu atekerin kesi elipi aricit ikisila lu ateker. Nu kere eneritai apaaran na autare aseun apolokinton ateker na Ipiatok Inomu lo Osorotin itolositai otoma esomero lo Crane High School oibuga Sorotin. Eyaro konyowa min wa lube tok me mino idwek idwek ko rubere mita tata mino wad kendi magegino mare mere konyowa idongo matekerwa da busana. Mina tekerwa dongo pigeno gametie kede eyaro lubwa mino jotelgi konyowa min wa rutakin kede gamenti kimiro wana teker lub wada rutakin kede gamenti iber amio oto iber medongo mateker. Kane ejai apolokinton ateker lo seuna otoma ozon lo Ipiatok Inomu lo ejai oibuga Sorotin. Ŋesi ebala elosi ŋesi aisiŋarenkin apol otoma ateker. Alimokin ateker kere atekerin kere. Rais olukuta kenyo na ateker na toni anyun ebe ateker ne itakanuni otoma atekerin nu kere. Kumama kota rau ne be ateker ne ramna cha na atekerin kere. Atupiton apolon ateker na Ipiatok Inomu ozon lo Osorotin lo seuna James Peter Eteru ŋesi ebala kape eŋarenok lo ateker apedosi kesi agwelun iboro ka penatit. Swamaso nu ipu tetere do arai kwap ateker ijaatatar iten sikan icoloŋo 240. Ejaas esodasanin nepetai 300 adepar kedice boro nuipu. Ajeni ŋo ebe nu iswamaso kwapi boŋ naso nuipu okomiti ebeit aswam adepar nen. Ido da imuno bala otoma okaru iyare oŋaren ibuna adepar nen narai ageunet na lolo na aseo na ilosia yau na ategelikinet otoma oŋaren one lijatariso. Imorikikinos ka atekere adope anu apol na akos ateker. Kanuka TV East, Philip Opio, oibuga Sorotin.